Jonali ama, duse baijeya kho, sainju langlaha. Nabada, sainju langlaha. Nadi khlaiba da? Jonali ama la jaban baijeya bada, sainju langlaha. Duse baijeya kho. Lama la beden deng mada. Jonali la duse baijeya kho, nda bada. Jonali ama, duse baijeya kho lao. Jonali, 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 Jonali. Giri da kho. Giri da kho, khaikho lang bukha. Ei. Salaiya kha, ebe subung khe, khaikho lang bukha da kho. Janali la phaiya kho. Mithiya, jonba laokha. Isli late. Duhaiya kha. Is sainguraoba ha. Ei, jonba laokha. Gi gesmaiba time nangba. Tha thikhade. Uff! Dei, yaowairao, yaothai khiri, jaga jaga danglai. O, gobo habai nising rahi habao, abo haba singga joma nangdu. Mai, brabai, brabai, mai dingthaonang. Dou, yaowairao. Oi, oi, ijang phaisang? Na jaba? Are, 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 are. Na jaba? Ang khe nabani era labuba? Duha sereba nuphai khala? Sere nuphai madu? Abai phai khala? Abai? Nini abai, ode ani abai. Gini bo baija thangkha. Ning duha bo khe tension dalaha. Keep smile, okay? Ning la waing sudu kho? Jini ansani grao khe, ani abai, nini abai, khrip jang milihi khajalaiba. Ode ning kha dongkho, amai makham songhi labure. Ode jing picnic thanglaiba. Bisli khajo sisi dongba muna. Jing ansaha. Om, bislai dongthao sisi na, bo ansani gosang khe baoha khade. Ning baibai baha, ang khawi khawi photo shoot khe. Ai, abai phainai kha. Time jaha, abai phainai kha. Janali! Thangma kha. Janali! Is! Janali. O Janali ama. O Janali. O mabai. Namala phrang thangkha? Ho, nusinga dong. Yao, Janali ama, dinila jana daokhalao. O jang da bai ba. Bapre, Janali, ningla jinila time riphiya khana? Ridu dana? Riya makho, khali dering dering sining. Om na? Niya makho. O, khanasang Janali, dering ni grao la bedehe? Dathisi, nusmai. Angla ansa ni phrang hamjaodu. Buni khala bede baibu? O. Jing masainjirao hamjaoba de, gibi niya ne. Miyarao khaha hamjaoba se, hamjaoba gibi ne. Khanare om. Buni sali thala hamjaoba lai la jadu. Thikhabo dini susila buni khuni phrang grao maiya kho. Nyakla dering ge khepsi singnai danang gari, thangblai gari, jonbai gari, gari mairao nang niya. Om, ning gibi grao khe thikha, ha thangnang thikha de. Dini ang office nising phaiba ha, Doctor Langthasani bupha khe goronba. Boha thiba, jini bisik Janali khe sainphai mane, ode jang ang grao mothaoba, aro bu bising haning phaimane, Janali ma. Hamkhada thikhala, tendahna, bong hambat maiba dube. Abai, ang Janali ama, ning hamba hamya baoba khe jing khrip tharmaidu. Nini khlai se jing hamba baoba. Amai, ningla tharmaidu, ang duha jukhu jaoya kho thihi, ang duha phuridu kho. Ang laisi phuriba, jamrima nangdu. Ningkhe duha jukhu jaoma thiya da ama, ning laisi phuriba jamphi. Jingbo baoba thi, grao mili khala, sanje dangsing nang thiba thi. Niya amai, nisi ani grao khe nabani khnayaba, ang duha jukhu jaoma mijingya kho. Ai, Janali ama. Ning duha nana niya khada. Ning ning mithiladu. Jing nokhor ha nadi jaba. Maithai je jakhab. Bo gothna. Thikhabo, naphabo, bo grao khe phalao phuya kho. Amai, boha nadi jaba, bude adeni bathainga rebjaoba lai jalaba. Adeni saoha jaba laila. Ani saoha jamala niya da. Bu buni khopal ning, buni dara jang habsao slaitharkha. Nin nedini saoha, nadi jakha, buni khlaihi jing, rebni saoha ning, galaitharkha. Jing nokhor gini ni bising ha, thalaiyakha. Jali? Aw. Bra ni phrang phaiba? Ang lugu noni phrang phaiba. Duha bara thangma? Ang noha thangma. Noha thangma? Ani lugu thangkhap jadu the. Thank you tho, ang khe diger phaibani. Ei, jadu the. Masala. Bye bye. Bye bye. Oi, nung era se khamba? Om. Om, phai. Kham phai. Pran phrang phaiba duha? Ang noha thangma baoba. Noha la bede jadu? Hamhi dong. College ha thangdu dini thangna? Aw thangdu. Nadi jaba nung dini na phone bo khlaiya, contact bo khlaiya ang khe. Nadi jaba? Aw na. Nadi jaba? Ani muthai. Phai lapsang lapsang ang naina. Naiya sang. Ang bar sunang dong. Hamdam du. Par ekbar sunang kho. Sereni phone phaiba? Noni phrang phone phaiba. Ang thang dong. Okay, jadu. Bye bye. Bye bye. Niya, adung? Ningbo ang baobalai ning baodu? Angbo bisar khlaidu. Thikhala nini bisar jang ani bisar jang la baosilai ning de, bedehe. Jing gini mujang nubala gibi nungda. Busibo khajang kha mailaidu. Thikhala dakna soni jing graju grasa tawai lana dong. Hai, luguni bisingha haingkha khala ar jekap dong nongkho. Na bedehe. De, thikhala, degaolai nang. De, de, dou. Thikhala, degaolai nang. De. Oi adung. Oi, phai, phai. Oi, Janalima. Ko naora phaidu, khamthan labri asang. Hamhin donglai naidu da? Olen donglaidu. Bede bela phaikha? Ko adung. Grao ni bren ha grao paigulai hanang. Bede aba grao? Jingla haing jakap daobani bisingha ar jakap daorilai nang baobamu. Bede thikhala nini habo bahandao dong. Ani habo buphiung dong. Nisi jajaokhala haing khasulai nang baobamu. Jadu mulai adung, luguni bisingha ar haing jekap dong nongkhomu. Thikhabo jing baoba jangla jayakho. Ani bandao khebo singda lanangkho. Nisi baham ja hamjaokhala jadu mse. Thikhabo jinda hana de go. Ansarao khe singda lama nangdu go. Usen khala bede babo. Om, singma de nangdu. Jing kharao jang kharao sainlai hide janang niya. Jini gede de khrebo jadu. Ani phung khe ang ansa phrangbo mithidu. Ang khrangya base ani grao khe de phaiya. Odebani singma nangdoya, nisi noha sining salai laila. Jonalipha, jing dan senglai lama yala. Mide khlaima du. Ule ning ansarao ni phantha hamba ning khlai phaikhala, jingbo singthai ringthai, ule ning salai lama, Janalima. Hai, Janalima, sa songri anang, khamba bo laokha. Om, ang sa. Nangyakha, nangyakha. Jingbo khamba bo laokha. Thangnang gana? De. Masa maiji langya hago, jena de. Danang ha, garao jama haiphen ha. De, de, de. De, garao la ule ning mailai phalangnang. Au, au, au. De, thangkha do. Bandao, Khemjali, ning khe nabauji graothai sainthi nai kha da? Nadi grao da? Go, go, habasaoha dangma jimani khlaihi, nini khlaihi, ani lugu ne graothai riyakha. Ningla bede baodu Bandao? Angla nadi thima ada, nisi thiba lele.